Apa ni, Be? Sini Kampung Semela. Semela. Oh, Semela. Semela. Ni kita nak bawa kita tengok apa tadi? Kubu Penlimo. Kubu Penlimo. Okey, jom, ni jalan nak masuk. Jalan. Susah sikit jalan masuk. Okey. Riau-riau dah kita buat. Masuk. Tapi tak jauh supo saning. Assalamualaikum. Tadi kita masuk jauh dalam kebun getah rak, jauh juga deh. Ya. Ha, sapa dah kubu Penlimo deh, Penlimo Taning. Penlimo Patani. Ya, Penlimo Patani. Oh. Lagu mana kubu sini? Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima orang. Lima orang. Pas lek nu? Ha, lek nu kubu jugalah. Tapi tak digelar ke Penlimo lah. Oh. Ha, hok ni gelar Penlimo. Ha, ni gelar Penlimo. Ha, Penlimo Metap Patani. Oh. Ha, Penlimo Perang Taning. Oh, Penlimo Perang Patani ni deh. Tapi nampak batu nesen yo tak sama. Ha, tak sama, tak serupa. Tak serupa. Oh, sebab? Tak serupa. Sebab pangkat lain-lain, tahap keturunan lain-lain. Pas batu nesen yo ni batu Aceh, daripada Aceh. Daripada Aceh. Ha, daripada Aceh. Oh. Ha, orang Penlimo ni Penlimo Taning lah, tapi nesen yo nesen Aceh. Yo. Tapi lagu mana ya bagi pangkat lagu mana ni? Ha, yo Penlimo ni kita kena kenal dulu. Penlimo ni bahasa dia panggil Metap. Dah, Metap ni panggil orang duk sah depan dalam kongtap. Maka hari ni kita bawa Kak Nana ni boleh tengok kubu pala perang Taning. Pala perang. Nah, maka cerita dia sikit banyak dah. Cerita sikit. Ya, masa ni masa Patani kita nak pecah. Masa tahun 1785. Masa Taning pecah. Maka ketika masa Taning kita pada masa tu tu duk tepo duk perang lah, hingga sapa apa orang Sia tu mari serang sapa di negeri Taning ni. Akhir-akhir fok Penlimo perang kita, Penlimo Taning ni kena hundur diri. Ni lima orang ni lah. Lima orang ni. Kena hundur diri gi lakoh lek sana kat Malaysia. Malaysia. Ha. Maka duk lama kelamaan pihak tentera Sia ni hantar surat gi ke lek sana. Hantar surat gi lek sana kata suruh hantar mari. Penlimo Taning kelik mari. Kalau tak hantar dia pun nak lawan. Nak pergi serang juga Malaysia. Nak pergi Malaysia juga. Maka Malaysia ni di Ganung lah. Di Ganung. Ha, di Ganung. Maka lek Ganung ni ya mikir banyak jugalah. Ni pala banyak jugalah. Tak hantar, negeri kena serang demo. Ha, lepas tu kalau hantar, apa ni? Sedaging sedarah orang Melayu. Ha, orang Melayu. Ha, akhir-akhir wak putusan atau kena hantar juga, jaga negeri lagi. Kena hantar mari. Hantar mari serah kok tentera Sia. Maka tentera Sia kita ni ambil dia gi hukum bunuh di Gelang Raja. Oh. Ha, bunuh, kat pala lah. Ha, pacung pala. Maka mai tanam sini. Jadi kubu Penlimo kita ni tak ada pala lah. Tak ada pala belaka. Tak ada pala belaka. Pala naik ke Bakok, duduk di kota Bakok sekarang. Sebab masa tu tu ya tentera Sia ni ya mari serang ni ya raja tak mari sendiri, ya hantar metap-metap dia juga. Ha, masa tu ya alat-alat telefon gini tak ada lagi. Ya kena tunjuk ke raja, kata ni aku sudah bunuh apa. Gitulah. Maka cerita sining ni masa tu ni sedih sikit lah bagi kita. Ha, sedih Penlimo Taning. Bunyi tak ada kepala pun sedih dah. Oh, ya. Ya. Lepas tu pangkat lain-lain lah ni. Ha, keturunan lain-lain. Orang Taning, lepas tu nesen Aceh.